A'in María Fernanda, 14 waq'b'i. Najlikin tuj najb'il Carchá, Alta Verapaz, jun najb'il aja' at nim mok'ob'. Aj q'ij nky'ik xol te koxon aj n-ok we'e', aj nkyekaj ky'aqwaj man k'wa'l kyaq'b'i. Oxky'el tuj qanimj titza' aj nxik nyoli'. B'a'n, ilti'j tzan awoke'e' tzan jun q'anon. Janal te q'anon, xtel tpich'o' tky'ilaj el, tza'tz ten tumelil q'anb'etz, ajoje kye yab'ej, oqa tzunx nkye ok il ti'j tzan tq'anlet. Tajs a tzaq'b'e' a'n oqa nya'tx junjun te aj ch'omj, alkyetz te qel achiky'el. Ijajil nchiky'el O positivo. Kye ja' onb'il ni, oqet k'ulet tzan tpaj aj nky'ik te il kyi'j kye tal xuj cha oj kypon tuj q'anb'il, k'onti'l nkyexikone' tzan tpaj k'onti'l ab' nyolin tuj tyol. Aja te junjun nkyk'ulu' b'ix k'onti'l nkye pon laq'chet tuj jay q'anb'il. Tzan tb'antel sten te il ti'j te onb'il b'ix tzan k'on kykaj ky'aqwaj kye tal xuj. Astilji oqet k'ulet te onb'il, junx tuky'i'l te k'oloj te ajb'ilal b'ix te k'ulb'il yol twitz Paxil. Tzan swan tb'anilal tuky'i'l xjanb'il, tzan tzaq'b'en kye tal xuj, tzan kyk'amon q'anb'etz. Owit tpoyon ja u'j max txa'm stx'otx'al amaq' Paxil.